Hashu faykat kiskino Naayi harqu yaafkis mangusa adut kuba harqu yaafkis haqa Naayi harqu yaafkis mangusa tafot mangu karante na Tamrat Bayat kis karante akkan banateno nisku qana karante akurite. Gobi maxara dansu mikira i yisinna kaalla tusinna bergi 17na kalm dansuso quxaba xaakiskis amkite isak ngabano niskabateno. Yes dansu xaakiskis qwaya maxara dansu dihan kaacuba kiska dihan riporta. Gobi maxara dansu haysuba Bab Tareqen Taddeska defm riporta bato oocuko tatsuo amxabateno. Goliqa fotte mangusa naakish defsaba Tajet Kabadisa kurabaka adutte insana. Harqu yaafkis ikonomi mataanka tiafu aysu oocusa sansushi sakaba 2017 oyni bergiqa sexukuba kalbu dandansukisa yegambeshi kalbutte is ayduxambesho gobi maxal dansu mikira iyo occabateno. Atusinte xaa ayniskishi amxukite aknaba maxala dansu mikira i yisinna kaalla tusinna bergi 17na kalbu dansuso nikabateno. Sakaba 2017 oyni bergiqa nikaba dihan goli riporta maxala dansu aydu xaysuba Bab Tareqen Taddeska defaba mikira i dansu xaba is akurabaka kooshu kaacuka dandansuba akurishi gaaruka akuris turtuka diatukuba dihanskiso is kalmanba akurabaso qaysaba mikira i gwampakiso ushkus tatusaba mica umbu sharasa xiishu xiish yanxaka dihanskisa kalbus baazuka shinodaskisa aydu xiishi wukkuba irkiskiso kalbus yegexuko occabakisteno. Yes gobi maxara dansu qwaya kooshu kaacuka akuramba jubu gobiskiska eshin wogambaka watsa tuurusa atnaba is akurabosa mahamte. Yes maxara dansu isishi kiba gaanna akuraba tuurusa shishkin kutuka atnte yes maxala dansoye sakut badda maxalshi mica akuramba kooshu dihinso diante kiyamo hashto gexabateno. Xuusu kaacuka wukkuba dansuso irkinka yegamba dandansu kalbuse gexuko qaysaba mikira i gwampaskis xuusu tiafa irtaskisa wushkuse santa kalm xuusu dihanso kalbuxn is diatambesho mahabakisteno. Yegamba bergisho teknoloji irkinishi tuuru yaabkisa potsusa titabaka niak doduskiso xuusu xuusus dihanso is diatambesho mikira i gwampaskiso occabakisteno. Baayinkiso paykin goliska ushkush nassambesh wukkuba irkinskiso is kalmanbesho mikira i iskiso occabakisteno. Harqu yaabkis dihan woguso shishkin aysu oocuso sansushi sakaba bergish kalbu kutu is akurabeshi aso xaba bajata bergishi aatu saqacin akurska qwaya harqu yaabkis genchusa xiisushi kiyaska parti gibusta ushkus ashambesho kozabakisteno. Kooshu kaacuka dandansu akurishi maxala kaacuka wukkiba tatuso maxala dansu kooshu haykiba ushkus akurabeshi gardu golikiska investment akiso amkiba basniso kalmanba is akurabano kozabakisteno. Gobi maxara dansu aydu xaysuka kooshu goli kotnka gwampakis goygis i haysuba Bab Alemay Ambi mahabakisteno. Xuusu nasush gemkiba moju qaaraka basn wukkiba tasuso kalbutte is aduxamba akurabana mahabakiso gobi maxara dansu xuusu goygis i haysuba Bab Asrat Shifarteno. Shifuka Bab Asrat Shifariyo xuusu tiafu irtaskiso wushkushi qacin kalbu xuusu iiskisa qwaya maxalaqa potsushi aatu axabaso mahabakis harqu yaabkiso yes dihansa qwaya ushkus genchambesho oocuso sasngabakisteno. Harqu yaabkis qwaya wogu dihanso xiishushi maxara dansuso shadinka shiqu golikishi aatusa atnte harqu yaabkis tatuso amte ushkus ocinkuba oocus dandansuboso akurishi mikira i gwampakiso ushkus kaacusa ushkus keesanbesho gobi maxara dansu haysuba Bab Tareqen Taddesyo kozabakisteno. Gobi maxara dansu haysuba Bab Tareqen Taddes ush mahaba mica xuusu yissin tuuru wogushi qacinteno gexuko mahabakisteno. Kafi gardu gobi maxara dansu dante dihanso is xustaba akurabaka xuusu tiafa gemkiba moju qaaraka 2017 occin bergiqa xuusu dihan niskuso akurus shifuko 2018 occin bergiqa xuusu qacin boosu xuususo xuus doduskishi dansuso amxute iskibano mahabakisteno. Maxal dansu goygis i haysuba Bab Asrat Shifariyo shifuka dansuka ashufa inkatkis yego gexuko ushtasusa mahabakisteno. Shifuka Bab Asrat Shifariyo xuusu goliqa xuus doduskis dandansusa wogushi diatukute ushkus akngabano kozamte. 2018 oyni bergiqa xuusu dandansu ayniskishi shifuka qwaya yaabkiso genchuso hashtuke gexuko kozabakisteno. Gobi maxal dansu haysuba Bab Tareqen Taddeso yes dansuqa kiyamute dansu noogusa usbe haba goliqa xuusu dandansu yegambeshi haas dansuqa haas dansuo killilqa qayte pina baateno gexuko mahabakisteno. Xuusu dandansu qwaya yaabisho genchu xuusu dandansu yegambesho qwaya yaabish genchuo ashtukiyo gexuko mahabakisteno. Yes dansuqa Kafi gardu xuusu beyuka xuusu gwampakis aydutka maxala dansu diyan kaacubakiso maxala dansu xuusu goygis i haysubakiska kaacubakiso supervayzeraka xuusu i haysubakiso kemabakisteno. Shadda kiyas yegabe hana Naay harqu yaafkis edu wokkute is yegabana mahabakiso Naay harqu yaafkis ayuba akuraba Bab Haftamo Mangashteno. Yissin yaabish is irittina sesnkiba qwaxa afala kibateno gexuko ushtotso kozabakiso akurabaka. Yes Naay harqu yaafkis qwaxa afalasa qwaya yaafkiso ushkus opmanbesho kozabakisteno. Mangusa naakish defsaba Balacho Zallaqteno adutte insana. Yese santa Naaya barquskis Naay eduka matta ushkush nok nkibano kozamte yisn edush kaddu qwaxa kibano kozmbakisteno. Nsumi Haftam Mangash Temezgenten. Negabo gobi maxal dans sten negaba. Gobi maxal dans waggat gexe qabala kate qaynte. Maxal ka qaynten negaba. Njete aqa bo angat Kafi gerdu sten nkibaba. Yeska nkibaba dahinchi kiza. Ndia nkiba dahin ayten. Naaykateno ay naaykeba. Naayka ay naaykeba. Ay shishkuteno. Yeska dahin dahin kiza ba. Manki zaba yaab Naayna oyte. Gwammarka manki. Gwammarka sante. Xuus suq. Xuus gwammarka xuuski xuuski. Kikit kikit. Watsa bergi sana gaka haqa Naay edu. Naay eduka xuus yegaba. Yesus Naay eduna xuus iskis xuus doduskis shishkuses xuusambash. Dahi golu kizabateno. Dahi golu kizabateno. Markus tes dihambash. Xuus baabo Markus de is xusambesh. Ko baabskiso de gina doduna. Haas baara mashqara baara yega kizabateno. Mashqara baara sanagata. Xuus dodiskisna xuus istegambeshi. Baabso ganchis amambeshi no mamba. Usta naaye duha shukite istagambeshi kiyas asmba beluka qwaya naayi saruskis xuusu is mbaska xuusuno ushkush komte kibano mahmbakisteno. Eso shishkuteno. Naayika aqa ashta kizaba. Dodiskis yisna qayite kubmuka xuusun xuusiski. Gobi maxal dansus kizaba, xuus dodiski. Xuus baabskiso xuusiski bateno. Na naakis maxal dansus kizaba. Naayi yaabskis ikish ekiskis doduna. Ekiskis doduna. Naayika xusambesh. Naayika is kisus mambesh. Te xuus de yete. Is xusaba noguna occinte. Shishkusa occinte. Nen dode. Yiri xusin de yega. Naayika yiri xusin ket. Gwammarka yiri xusin ket. Inglizaka yiri xusin ket. Yeg, ye in ish baabs occagat. Dodus shishkusateno. Xuus na xuus itegamba. Yesi nuwatsan sansamba. Baabso doduskisana shishkuset xuusise. Xuus baabo, xuus doduskisana shishkuset xuusise. Gamtateno. Watsan sansamba. Edu wogukite istagambeshi sesnkiba noguskis mbaska qayite isn ay is akurabaka yese santa naaye doka ay tukiba ay iskiso yilqu ushkush akurabano kozzamte haqabaka kusta yaabar quskis qwaya genchu atsn bidiyaka istiyatan besho tatosmba kisteno. Do uyingizaka mab mabkis utus butskizaba. Ay ay, ay te utu butsu. Gebzuo utus butskata. Gachun gin gachu qutsu kizu ay ay kibateno. Ay ay kayo kibateno. Ay kiza. Haqa kayaba yiriye yes ay yete. Ay yete bandaska wuqu. Istudiyaka wuqu. Yeska istudiyaka qayitete ashta kizaba. Naayi yaabskis ekis eduka ay ayste ay insiski. Haqa yesa ayno ay takun issiskizaba. Bidiyaka isa titan besh. Mullaka inatsan ba atnaba nogu. Ay shishkuteno. Shishkuteno. Yeska istagagatos shenoki bateno mamba. Yisn eduna nognkiba yaabar quskis qwaxana xususnkiba noguskis mbaska qayite yisn abala is akurabano kozzamte qwaya naayi saruskis ushkush qwaxa abalano ofukite ushkush bahilano ushkush xusambeshi mahmbakisteno. Naayi baara oyxin baarateno. Kafi baarateno. Haas kafi baara, mashqara baara kafiteno. Oyxin baara naayiteno. Naayi aqa, haas mashqara baara ka qayite. Naayiga tiitis tamba abala ofte. Haqo mashqara baaro ko tenis. Oyxin baara so tenis. Keeyete, xiiqeta baaro tenis. Naayi isa na xustamba. Is naayi is moot na xustamba. Abalan ofte. Yeska baqna attinte. Yeska ikish naakis naayi nan xustun beshi. Naayi abala ofte naayiga baarash pootan besho. Ngotsa sansamba nkiba. Deecha maxal dantsuqa kubna kaalla tamka issinna diyan bergiqa kub tamka issinna kal mikira i dantsuso am xabateno. Kafi harqu yaafkis yirittina akuraba qaalusa kiyas xusabana butsuntu boskiso maxal dantsu kiyas adutte iskibano mahabakisteno. Deecha maxal dantsu kiyas kiyamsu mangush bala zallak defsan bateno adutte insana. Kafi gardu deecha maxal dantsu ayit niskisa padusumba mikira i dantsuno amkite iskiyamabo gexabateno. Maxal dantsu mikira i na besinkiba baab Tseggay Makur mikira i dantsus takiyamute ush mahmbosta diyatamba noguskis kalbusn is diyatambano kozumba kisteno. Mikira i dantsus takiyamaba yaabar quskis qaysumba noguskiba akurabaka deecha maxal dantsu bay haysuba akuraba baab Wondu Addem ka sansu astukite kiyam kiyo gexa. Kafi yaabar quskis yirittina akuraba qaaluna kiyas xusaba kutuka giixa bata wuqute shengu noguskisa diyahankiba yaabar quskis bata maxal dantsu kiyaso kalbute is diyahamba nogo kibateno gexa. Yisittina ka diyahankiba diddaras kishishi maxal dantsu kiyasi genchu is atsambano baab Wondu Addem mahamte kalbute diyahankiza boskis santa ushkush kesan besho beluno atsamba na kisteno gema. Atu taba ginsu diyahambata is pootan besh yaabar quskis kiyas ngibuqa akurte kalbute ushkush diyahan besho tasusumba kisteno. Yeska mikira i na besnkiza boskis tasu potsn dantsuso aydut kiba akurabaka deecha maxal dantsu bay haysuba akuraba baab Wondu Addem dantsus ta ush kiyamaba akurabaka maxal dantsu kiyas diyahan kaj boskis maxal mikira i na besnkiza boskis maxal haysu boskisa shipnte dantsus ta kiyamaba kisteno gexa. Yaatsi ab naaya harqu yaafkis mangusa adutkite akngaba harqu yaafkise. Saata footin naaya harqu yaafkis mangusa attinte niya gaba mangusa haastan iskabanateno. Mangu kadantena taamrat ba yatkis kadante akngaba na kurabaka qiyaba naaya harqu yaafkis programa kadante akurite gemkite. Paykin qwayash.